My name is, ko e higoa haaku ko Liliani Jackson. Ti miti au mo e fuata haaku, ti mau. Ko e higoa haana ko Tutavaha Halefilesi. How did you meet, Mum? Ui e, ko e, mo ne hala au, hala te somewhere. We go sell the lolly for peanuts. Kifaga, ia. E kifaga Alumaki. So you were selling peanuts outside Alumaki? Lolly, lolly niu, lolly, lolly peanuts. Yep, and ti, Dad saw you? O, ia, ti kapitiga ni, ti kapitiga, ti tali ke mau. O gahua vao foki. Mau ko mau tua e tau talo. Ti, this is for Leroy, Mum. Ia, ti mau ko nimo tei au, ai iloa ko e tau fiha ne mau ai. Uta ne tau ke molini, ko e fiha e tau molini fa. You got married in lima. 1953. Lima. Okay, and what's your parents' name? Oh, my, ko e tau matua haaku ko Sialeleki mo Melepeki. Tau matua fanau haaku a ia, ka toko 13 a mautolu. Ai tutuku ti ne utu, ne loa. And how did Dad get arrested in Niue?